Su to žony? To su žony, někotre su jow kofej pili, kaž móža hromadźe sedźa we kaž tajkej kofejowni sedźa, tam kofejowni sedźa. Daj, Kopšinjanka sedźa, ale ja, Wotrowske sedźa. Wotrowske sedźa. A Šunowske, te sedźa doma, o, to Šunowske doma sedźa. Šunowske doma sedźa, ja, te maš po šěsć po mudrych muži. Ja, tajki praji, zo žony budźe wjesoło być. No, a potom jedyn je chwalił swoju žonu a praji, joj, ha, móžeš ty, moja Renata, ty, ja ći praju. A to moja Renata, to je na žona. Wěš ty. Tu ty předać njemóžeš. Moju Renatu? Joj. Tu ty njemóžeš předać. Ale to je pjeć frankow, štó tu by kupił. No. Tajke maš, tajke maš, tajke maš. Haj. Ja sej myslu přichodny skeč nam. Jewi? Haj. A to je nětko, to wěš, je to hotowe, jo? Nětko je skeč, so započnje, Janča. A rano, štwórty dźeń. Wulka huba a mała huba a cyle małka huba wobhladuja so na twarnišću serbskeho paradiza. Hladajtaj, synaj! Jowle twari waš papa paradiz. Pěsk, jenož pěsk jo nam wot našich prjedownikow wostał. Lětdźesatki smy dyrbjeli přihladować, kak so naše serbske wjeski zhubichu. Ale potom mějachmy ideju. Haj, cyle małka huba, ja sym tehdom w barace pódla sedźał, hdyž su wo tym koncepće diskutowali. Ta ideja bě super. Serbski Hawaii paradiz. Ale tón problem, wšitcy zas te samsne fenki. Haj, jeno rjano dnja mějachmy wopyt wot dwajoch Witaj-k-nam-piratow. Ale zhubichu so cyle, cyle skoku a zabychu jich aktowku. A tam běchu te serbske miliony nutřka? Ně. Šwedski słownik a telefonowe čisło wot Vattenfall. Aha, aha. A te su nam pon te miliony dali? Ně. Miliardy. Što? Jenož tak? Ně. Ale po prěnim zetkanju zapłaćichu prěnju ratu cyle dobrowólnje. Papa, budźemy tón druhi dźěl tež hišće dóstać? Haj, hewak mějemy bórze zaso festiwal.